Azul xawm, aytma suytma, di lbernamaj nwm icwan, Ma rad ncc ass ad. Nhara kinɣ cchaf yusa-d ad awm iqddm laṭbaq i dawm itɛjibn. Si Ɛla, mrḥba bik kinɣ di lbernamaj Ma rad ncc ass ad. Barakallahu fik a wtma Samiya. Nxs ad nssn min d-asn ɣa tqddmd nhara i lmucahidin-nɣ. Nhara ad asn nqddm aqnnni s les échalotes, rbṣr amẓyan. S rbṣr amẓyan. D rbaquq. Lukla yamman itraḥ aṭṭas? Lukla tamɣrabct, ittsma. Ntgg-it di lmɣrib. Marocaine, wah. Yaɛni, taqlidiya. Taqlidiya. Min days ɣa iraḥn? Nxs ad nssn marra lqumi days ɣa tgid? Ɣanɣ winat aqnnni, rbṣr amẓyan, ɣanɣ rbaquq, rmecmac. Rmecmac, ɛefwan. Ɣanɣ zzect n zzitun, ɣanɣ tammnt, tamǧaḥt, cmmun, skinjbir, ras lḥanut, ɣanɣ rqusba. Iqs. Xunẓar pla wis tnayn min danɣ ɣa tgd days. Wah, a wtma Samiya. Ɣanɣ 300 gram n sskkar, ɣanɣ 100 gram n wan, ɣanɣ 200 gram n ddhn, 200 gram n tcukulati, stta n tmǧǧarin, ɣanɣ ij 20 gram n ddhn, ad t-nssefsi. Ad nssefsi. Uḍabin nbda days maḥn ad nẓa ṭṭariqa i zi dat ɣa txdmd, walakin ad nẓa lpla amzwar. Lpla-nneɣ amzwar, aqnnni. Tfḍḍl. Bismillah. Nserḥem cwiṭ. Nbda s uqessi, niɣ ngi mamita d amzwar. Mamita d amzwar. Cɛas. Cukran. Ad as nani cwiṭ n zzect. Ɛafak. Cukran. Ntggi tura anta tadist teḥma mliḥ. Ad teḥma mliḥ. Ɛad i ɣa nsiza. Wah. Ntqessa rbṣr-nneɣ. A t-nejj cwiṭ ad teḥma cwiṭ. A nqess rbṣr. Ad nsiza amect-nni d aqnnni, ad nsiza. Ad iceḥḥa cwiṭ. Iceḥḥa cwiṭ mliḥ. Cwiṭ. Tggra tsannes, ticc ijn lmadaq d aṣebḥan. Rbda wa t-ntettu ca. Wah. Tazzura i lmakla tṣbeḥ. Ad nḥerrec. Cwiṭ. Cwiṭ. Ad nani ɣa wanna s rbṣr. Ntggi-t xas. Cwiṭ n rɛṭwa. Ɛad xas nani. Nqra mliḥ x tnayn n jjwayeh. Mamc nssn aqnnni n taderqa ɣ yaytn-nna. Wi twici iṭṭsen ar lweqt. Yaytn-nna, u jnḥac itsemma. Ntbdda ar zzay-s, itsemma wa yǧi kurama yaẓiḍen, kurama d aysum. Nna ɣ sani nwa cwayt, bac ad yiri ɣas itsemma ijn tawazun di macca nns. Cbeɛ da sfka days ijn flac, tuɣa yuqɛ-ayi x uqnnni. Tuɣa wa t-xseɣ ca, tuɣa wa day itɛjib. Walakin rxu lla. Yuqeɛ-d lflac, mbeɛd rxu yetɛjib-ayi. Rxu itsemma. Mamc a kis ngraṭa. A kis ngraṭa. Cwayt n tmeǧǧaḥt. Ntgraṭa marra. Nsiza ara d-ɛṭa marra, niɣ ntga azin waha? Ntgraṭa, bac ad days yadf itsemma, ma daxel rɛṭwa. Wah. Nxid skinjbir, cemmun skinjbir. Skinjbir, mamc nssn, wa tɣesṭan cay, raɣma annahu nta yeṣbeḥ. Yeṣbeḥ, ṣiḥḥi, lmakla, nta, wah. Ṣiḥḥi. Ras lḥanut days ras n fawaid ɛawdan. Ṣiḥḥi. U ɛawd madda. Tic ijn winat, ɛla ḥsab, kula winat n mamita, d lmadaq. Tic-as ijn winat iṣbeḥ. Tic-d ijn winat d aṣebḥan. Ḥerrec cwayt mliḥ. Tḥerrec cwayt mliḥ. Ad days yadf rɛṭwa-nni. Rɛṭwa-nni ad isu mliḥ, rɛṭwa. Yujja ijn rriḥt tṣbeḥ, mi days ntgg skinjbir d rɛṭwa-nni. Ijn lmadaq d aṣebḥan. Rxu ad nṣeffa rbṣr. Rbṣr. A nbɛda nssfḍ cwiṭ n rḥwayj maḥnd a nxdm. Ay, ɛafak, ɛafak. Rɛṭwa ḍabin nkmr zzit mamc ntwara. Cwayt. Cukran. A nqess. Ɛafak. Ɛafak mliḥ. Iqra. Wah, a kis ixllḍ. Ad days yaɣ cwayt n rriḥt. Ad iqra cwayt. Rbṣr kurama wa yǧi yeqqa, yaɛni yaɣ itsemma tazyudi nns. Rbṣr mamc nssn qa di mamitat-nneɣ marra ntxs ad yiri. Marra. Zman nqqim ntxs-it. Ḍaruri itsemma di mamita ad yiri. Rbṣr. Xas nani cwayt. Nejj rxu, nejj. Ad nɛdu. A nɛdu a nqess winat-nni. Rmecmac. Rmecmac-nneɣ. Bismillah. Bɛda a t-ng di cn ḥacit, niɣ lla, a t-nani xas waha. Wla ntsari-t akis di mamita. Ntsari-t akis. Nqess rmecmac. Mamc ntwara iqess-it x tnayn. Tnayn. Matalan rmecmac mamc nssn itaɣ ijn tazyudi tṣbeḥ di mamita. Issufuɣ-d cwayt d tamɛsslt, itsemma tṣbeḥ. Rḥajt tamiziṭ rbda ttaɣ days. Waxxa d rmecmac, niɣ d rbaquq, niɣ d tiyni, niɣ d tazat yuẓɣn. Yaɛni rbda ttaɣ days. U ijn lmɛluma, rmecmac rbda ixṣṣa a t-nsuf g waman. Qbr i t ɣa ng. Ad yuff cwiṭ. Dg waman yeḥman niɣ iṣemḍn? Dg waman iṣemḍn, ntjja-t. Ntjja-t dg waman iṣemḍn. Ntjja-t dg waman iṣemḍn. Yaɛni wa nhra ma nssiḥma-tn. Matalan. Matalan a nssiḥma, itsemma nsu. Wah. Lla, ntjja-t ad yuff waha. Ad yuff waha, a t-nsiɣi itsemma x winat. Ntqessa-t. Mamc twalid ammu. Wah. Mamc twalan, itsemma, lmucahidin lɛzaz. Mami tefsus. Kkes tanta, ɛafak. Rexxu a nxelleḍ. A nxelleḍ mliḥ. Ammu, ammu. Aqqa yeqra mamec twalid a Samya-nneɣ. Yebqa mliḥ. Qra. Stenna. Lla, netta la rebṣer. Rebṣer-nni nnes negga, reɛṭur-nni. Ḥetta lmadaq icedd lmadaq nnes. Kul ci-nni, la xas a narni rmecmac maḥend ad isyaxu mliḥ. Iyeh, rexxu a narni rmecmac, ntejja ɣunga. Ɣunga, rexxu xas a narni aman. Ntqarru. Iyeh, ɛandek cwiya n rrwa. Ɛla ḥsab uysum-nni ɣarneɣ da. Llah ijɛel lbaraka. Ntegg ɛla qedd nnes. Mamec neqqar, ɛla qedd nnes. Ammu. A nkemmer ṭṭajin-nneɣ, nejja dima, rexxu a nentaqel ɣar bbla wis tnayen, yac. Man wa tcatc mac Samya. A neksi rmecmac, a t-negg cenḥact, nessas ɣar ṭṭarf ar ɣa yeww ṭṭajin-nneɣ. Maḥend a nebda di wis tnayen beɛda, a nexdem. Xas xarḥna. Iyeh, iji 25 minut-nni. Muhim, uzyen n tsaɛet. Mamec twara, min zran, nexs a nkemmer bbla amezwar, uxa a nebda di wis tnayen, tbeɛ maɛana, nɣala chef ɛla. Rexxu a nebda a Samya. Bismillah, a nebda di bbla-nneɣ, moelleux au chocolat. Min zi ɣa nebda beɛda d amezwar? A nebda d amezwar. Mamec twara, a negg aman iḥman beɛda. Iyeh, a negg A nesken i lmucahidin ma. Aman iḥman, bain-marie, lis neqten. Bcḥal qaɛ i tɣet-nni? 200 gram n ddhen, ak 200 gram n tcukulati. Ntsari ta kis. Kis nsa. Uca a t-teggid g waman iḥman maḥend ad ifsi. A t-negg di bain-marie ad ifsi. Ntejja ad ifsi x rxaḍar nnes. Ana kcan ḥass n wariɛa. Iyeh. Had rexxu. Timeǧarin. Setta n tmeǧarin. Nnazb. Iwa, 300 gram ssekkar. Sita di senj. Mamec tennid, timeǧarin wan tgcam marra? Lla, negg setta n tmeǧarin. Kemmrent. Kemmrent. Walakin cek tuɣa ɣalṭeɣ, sfekkar-ayi. Iwa marra linsan ittu. Mamec twarid. Setta n tmeǧarin, men beɛd ntxellaḍ-itent. Ntxellaḍ-itent. Uca a narni xas, a narni xas 300 gram n ssekkar. Setta n tmeǧarin. Arn ntejja d aneggar. Anka. Cukran. Tik cwit. Teggid mamec twara s lxellaṭ ɛadi. Iyeh, ɛadi. Wan teḥraǧ ca ur nɣni. Teḥraǧ bud igga ɛadi. Cwit cwit wina. Tessar mliḥ. Mamec twaran lmucahidin. Arni-yas 300 gram ssekkar. Qber a beɛda nefqed marmiṭa-nneɣ, a nexzar maḥend war tressiq ca. Ɛafak a Samya-nneɣ. Mamec ntwara, ɛad isarwa. Ɛad txess cwit n rweqt. A t-nejj a temwa cwit xas. Rexxu a nsuwa a nexdem timeǧarin. A nexdem mliḥ maḥend ad ifsi ssekkar-nni. A narni cenḥact n tmɣni beɛda. Xedm-it mliḥ. Mamec nenna, ḥama yuya di ssekkar-nni mliḥ ad ifsi. Mliḥ, fsi. Nessur-as arn. A t-nejj d aneggar, d aneggar a Samya-nneɣ. D aneggar. D aneggar. Mamec ntwara, cukulaṭ d ddhen ɛla ḥar ad ifsi. Ad ifsi. Bda a nḥarrek cwit. Wah. Bac. War t-tejji ca amenni. War t-tejji ca, maḥend war irsiq. Iyeh. Ɛad caɛr dayes. Ɛafak. Ḥarrk-it cwit akidneɣ cwit a Samya. Wḍeɣ yid f ssaɛa u tɛawan. Tɛawan ɣar xedmet. S ṣṣbaḥ. S ijj n lmadaq, wa ṣebḥen. Aqqa timeǧarin-nneɣ wejdent. Wejdent mamec twariɣ. Ssekkar. Su, ẓar cem a Samya, cukran. Tejja-t cwit. Tik. Tefsi mliḥ. Tefsi mliḥ. Ammu. War das-yeqqim ca. Iyeh. Ntxellaḍ-it beɛda ag winat. Ak tmeǧarin, timeǧarin d ssekkar. Ntessar-iten. Mamec twarat. Wa tefsi, tewjed. War ntettu ca billa mcnaw laṭbaq aṭaḥ n rebda ɣwani lmakla muhimmin. U ṣebḥen nɛawed. Ṣebḥen ḥma a ntbeddal zzays ijj nḥact days rmaq. Ndakkwar ɣir ḥac di tma tminẓit. Tazyuḍi rebda ntkemmar zzays. Ntettu zzays imken min necca qber. Aqqa-t yewjed ɣarneɣ. Ṣafi yewjed. Yewjed. A nxelleḍ mamec tuɣa d aɣ-tennid. A t-nekkes. A nxelleḍ. A nessexsi beɛda. Ɛafak. Ammu. Kks-it. A neksi ci. Iḥma. Tiri iḥma netta. Acnu ammu. Ad t-nxelleḍ akk. Ad nekkes-it. Ṣafi, wa nṭqi mica nḥraǧ kasrun. Ih. Ṣafi. Tḥarkit dɣya bac waḍan ɣiddiya. Maḥend ad iṭṭef dɣya. La, rḥajt teḥma. Wah. Bac waḍan ɣiddiya. Ixeṣṣ dɣya. Ad as-nɛam. Mamec twarid ammu. Ɛawd mara iɛṭṭa uḍabbi itqsiḥ. Itqsiḥ aṭṭas. Ad nexdem cwayt mliḥ ammu. Nxeddem-it ɛadi xas ɣa ngan. Ih, ɣa ngan. As-nɛam yan. Mamec twarid. Zid uca nsadaf-it ɣa ufarran mamec daxtnnid. Ih, turiḍ. Xud nsadaf-it mliḥ. Ṣafi, nkemmr-it, nkemmr rxu. Anadu, ad negg cwayt n ddhen ad yefsi. Ad negg ɛadi qber i ɣa nsidef ufarran. Ih. Negga ij ukasrun d ameẓyan. Ṣafi. Ad negg ad yeḥma. Tig ddhen-nni-nneɣ. Ad yefsi, maḥend ad yefsi mliḥ. Bcḥaqqa i d-isɣen ɣas ṭṭan ddhen. Ddhen-a, azzayt-nnek. Azzayt n ddhen. Tina hin i ɣa negg, li ɣa mka. Mamec twarid. Cwayt n ddhen, zeɛma wa yetḥeǧǧiǧ ca ca n lḥajet aṭṭas. Yetḥeǧǧiǧ cwayt waha, ad negg di pans. Ɛla ḥsab ad nedhen mamec Wah, azzayt n ddhen bac wa ɣa irsseq waha. Mami tanna mamec twarid. Ɛla ḥal, wa s-iqqim ca. Ih. Ad yefsi mliḥ. Kemmer. Ad t-nxelleḍ maḥend wa yetqsiḥ ca, ad neqqim mamec daxel-nni. Ad yeqqim yuzzer. Ih, anani. Ɛnani-nneɣ. Mamec twaran lmucahidin-nneɣ. Mamec tuɣ-nni d uḍabbi 300 gram. 100 gram. 100. Wah. Cukran. U izemmar bnadem ad yegg ura lḥajet tameqqrant, ad is-ismun. La, min aḥsen ad tgid. Ad tiri d tameẓyant. Di liɣamka, aḥsen. Xeddem-it mliḥ. Mamec twarid. Nṣara kisan-nni marra. Ih. Ad nḥawel bda inahen-nni ɣa resqen. Li lbuda. Ɛawdan, yetja tadqer cwayt. Yetja tadqer. Menneɛ ixef-nnes. Xeddem-it cwayt mliḥ ammu. Ara ɣef menneɛ ixef-nnes mliḥ. Ih. Mamec ntwara, ddhen yefsi. Yefsi. Giddi aqamit. Nessas. Safit. Ɛafak. Wah, ad nfarreɣ. Aqa-t. Zayis. Tujed ɣa-neɣ moelleux au chocolat. Rxu ad nawi ij n pinceau. Maḥend ccita. Bac azzayt n ddhen. Li ɣa mkan-nneɣ. Ammu. Mamec twaran lmucahidin. Skat marra. Ndehn-it mliḥ, maḥend wa irsseq ca. Cwayt irsseq. Wa nzemmar ca ad negg s tamca u zzect, lḥwayej izi dehnen. Ddhen ḥsen. Walakin gad days ddhen itsemma. Mamec nessen din aṭṭas n les plats nesteɛmal daysen beɛda gudhan. Zzect tan. Maca wa ntatin tggas ddhen bac itsemma ad yeqqim. Amna. Wah. Wa irsseq ca mamec nniɣ. Ammu. Rxu ɣa iqqim ɣa t-nɛemmar. Ɣa t-nɛemmar. U nessitim, in ca Allah, ad asen-yeɛǧeb i lmucahidin-nneɣ. Nessitim, mamec twarid ij n rḥajt tesher u tṣbeḥ, dɣya teggen. Wetcma Samia. U di lweqt-a teḥraǧen aṭṭas. Ih. Mc nu aɣlabiya di winat mamec ntwara di Ramaḍan, ad neḥraǧ ɣa awarni rmeɣreb niɣ ɣa awarni umensi. Ih, ɣa ssḥur, wah, ɣa ssḥur. Xo. Itas-d ifsus i lmakla. Ad nɛemmar. Ur iluni. Mamec twaram, yexdem marra s tcukulati. Ih. Ad nɛemmar. Mc ad Mamec twaram, imeẓran-nneɣ iɛizzen, les plats-nneɣ wejden s tnayen. Rxu yeqqim-aneɣ ad ten-nsidef ɣa ufarran-nneɣ, la cef Ɛla. Amni wetcma Samia, bismillah. Ad nsidef ɣa ufarran. 180 daraja. Ad nregla afarran x 10 minut. 10 minut. 10 minut i ɣa yeqqim waha. Ih. Yeɛni wa itɛeṭṭar ca aṭṭas. Wa itɛeṭṭar ca aṭṭas. Nsidef ɣa ufarran, mamec twarid. Dɣya, mamec nniɣ, dɣya tnennan. Dɣya tnennan. Nkemmr-iten mbeɛd, rxu-t ɣa ufarran, wa ɣa iqqim ca. Rxu ad nkemmr x ṭṭajin-nneɣ. X ṭṭajin-nneɣ. Ncallah. Mamec twaram imeẓran-nneɣ, negga wina, nsiddef lpla-nni wis tnayen ɣa ufarran, rxu ad nebda di wenni amezwar, mamita-nni tuɣa negga a tum. Niɣ lla, chef Ɛala? Ad as-nkemmer mamec tuɣa daxel-nni. Bismillah. Mamec twarid qa yewwa. Rxu min ɣa narni ɣ wanas. Rxu ad as-narni cwayt n rqusba. N rqusba. Maḥend ad as-yaxu ura nta d yarwan. Ad cwayt couleur i tsemma. Rqusba marra. Ammu, mamec twarid. Kif? Ntejja-t ad cwayt niɣ narni direct. Narni-yas. Lmecmac. Lmecmac. Maḥend ad as-yaxu cwayt n taẓyuḍin. Ad yaxu taẓyuḍin, lbenna inna. Ntegg-it xas marra. Ih. War da ɣa yeqqim ca. Rxu ad as-narni cwayt n tamment. Taɣenjact n tamment. Mamec twariɣ tamment, aṣlan awal marra ruḥ taɣas, ntegg-it di mamita. Tamment, iwwiḍ-aɣ sskkar niɣ negg tamment. Maḥend ad tas tmiẓiḍt. Ad tas ticc-as ijj lmadaq d miẓiḍ. Mɛessel i tsemma. Mamec twarid? Uca ntejja-t ad yum. Ntejja-t ad yum. Cḥal ɣa yawi n rweqt maḥend ad as-taxu taẓyuḍin-nni? Ijj n 10 minut amenni, ad yum. Uca ṣafi. Ṣafi. Ammu, tarra xas. Ntejja-t x rxaḍar-nnes. X rxaḍar-nnes, ad yum. Imeẓran-nneɣ iɛizen, mamec kinn xeẓrim, nejja mamita-nneɣ a tum x rxaḍar-nnes, narni min tuɣa yeqqimen, wa tiḥmca di. Imeẓran-nneɣ iɛizen, nejja mamita a tum, nejj-it x rxaḍar-nnes, nsiddef lpla wis tnayen ɣa ufarran. Rxu ad nraḥ ad nẓar lpla-nneɣ ma yewwa. Niɣ lla, chef Ɛala? Win atan moelleux-nneɣ yewjed, ad t-nessufeɣ zeg ufarran. Bismillah. Mamec ntwara, ṣafi, war das-yeqqim ca, iqeɛɛed. Aṭṭas. Illa ad t-negg di l'assiette. Ad t-nessas. Ad t-nessas. Mamec ntwara, yus-d ccekl-nnes yeṣbeḥ. Ammu. Smusat. Tekkes. Iqeɛɛed mliḥ, mamec ntwara, war das-yeqqim ca. Slammu. Twarid mamec igga yuf. Ɛawed ijj n lmeɛlumat u tuɣ ca, tuɣa nenni-t cwayt qbel, ara mi ntett, narẓem-it ɣa daxel, tɣima dayes cukulat-nni tegga tefsi. Wa ijj n lḥajet teṣbeḥ. Hada aqa xas. Iyyeh. Ad nessas lpla-nneɣ s lmuc. Meẓyan ad t-ccen yeḥma. Itiri yeḥma ɛad. Itiri yeḥma. Cnu ammu. Yes, cnu ammu. Aṭṭas n yewdan teɛjeb-asen ad t-ccen amenni teḥma. Iyyeh. Ɛawed mara teṣmeḍ, ɛawed teṣbeḥ. Tɣima yamna. Nkess-it. Tikk-as cnu ammu. Nqad njebd-it. Nqad njebd-it. Aqqa-t. Twarid? Sint. Yeɛni wenni itejja d azeǧif-nnes. Ida nta tiɛawed ammu. Ura nta nqad njebd-it. Nqad njebd-it nta. Rud yeḥma. Wa, yeḥma. Ad nḥawel ad neṭṭef ca n lḥajet. Aqqa-t. Ṣafi, nkemmel zayes. Ntegga siwel mani d-iqqimen. Acnu ammu. Zeɛma kis nsu ca n lḥajet teṣmeḍ, ma ca n, kis traḥ ca n lḥajet. Wala kis tegg-it ca n lɛaṣir. Ɛaṣir n lccina. Kis ayra. Ṣafi, nkemmel zaysen. Srusa ɣa ṭṭarf. Rxu lpla wis tnayen yewjed. Iyyeh. A nraḥ ɣa wenni amezwar. Mamita-nneɣ tewjed ura nta. Ura nta ti, ntegg-as ijj uqessi. Ma bac nni d ɛǧinna. Ad necn i lmucahidin-nneɣ. Ẓaren daxel-nnes. Cnu daxel-nnes ammu. Ntegg-as ammu. Narẓem-it ammu. Tegg-as acnu ammu. Mamec twaran lmucahidin. Rxu ad nessas mamita-nneɣ. Rxu ad neɛdu ɣa mamita-nneɣ, tewjed. Ad as-negg. Ad t-nessas. Di ṭṭebsi ad t-nessas. Ad nɛemmer i lmucahidin-nneɣ lkiram. Aqqa-t. Mamec twarid tewjed. Ijemma. Irwan s irwan s iwwa. S ca n lḥajet s azayt n ɛemma. Ura d winat mamec ntwara, lmecmac-nni yaxu dayes. Lmecmac, tamment-nni, ticc-as ijj n lmadaq d miẓiḍ. Bismillah. Ura d arriḥ-nnes d miẓiḍ. Arriḥ-nnes burki dayes ras lḥanut. Ticc ijj n ṭṭibet. Had ṣṣbaḥ. Yeṣbeḥ i macca. Nḥawel a negg nessummeḍ. Nɛam, amezwar, ada xas ɣali. Nessummeḍ, iyyeh. Cnu ammu? Chef Ɛala, neckar-c aṭṭas x leṭbaq i neɣ tqedmed nhar-a, ṣaraḥa war di min ɣa nini. Barak Llahu fik a wučma Samira. Nessitim ad teɛjeb i lmucahidin, mamec twarid ɣa qimt ikda, bla dasen teɛjeb. In ca Llah, nessitim a sen-negg macca d miẓiḍ. Tecna, a t-ggen in ca Llah di dansen, marra lmucahidin-nneɣ, s ṣṣeḥḥa d rehna. Ntqada-cek. بارك الله فيك. Imeẓran-nneɣ iɛizen, mamec kul ntwara leṭbaq-nneɣ wejden s tnayen, war da ɣa yeqqim ca illa nextem lḥalqa. Qbel ɣa nextem, neqqar i wenni yeḥwajen ca n lmeɛlumat x nhar-a ɣir irasel x l'email maranchasad@snrt.ma. Ntqalik nnim.